Berani berbuat, berani bertanggung jawab. Ijai amen ite binai melakukan sesuatu hal o, ite harus bertanggung jawab. Ijai coa gen fitnah. Amen ade tun asai gi fitnah ite ne, amen bener-bener si fitnah, mbin si moi Polres, mbin ne si moi Polres, bahwa si fitnah. Tapi harus bener-bener ite o fitnah, coa si serai awei nadeak ne o. Tapi amen ite, tun bogoa madeak ite, tapi kenyataan awei nadeak ne o nien, coa te nam mengiak, karno ite bener-bener ite awei o. Ha, dio potongan nien, ora tiko ite awei o, coa lok nadeak. Ha, padahal do o, lok udi namen, amen tun madeak do, coa tun do mungut ite kak kidek ne, coa tun bogoa madeak te kak kidek ne o, do sebagai koreksi te yo, getoi tun bogoa madeak te o yo, berarti tun coa oas ite gen nadeak tun ite o, tun coa oas tingkah laku te o. Ha, berarti tun madeak ite o, mo do positif ne bae. Ha, amen ite yo bener-bener ite dalam kenyataan ne tun madeak, coa te nam mengiak, jibeak mengiak. Coa te nam mengiak, te o nien, weh. Gero te lok mengiak. Amen te coa baru te mengiak, ijai udi dau yo, yo. Jibeak mbin kecek biarkan anjing menggonggong kafilah berlalu, jibeak. Karno jano, ha? Gen keliak kilak getoi anjing menggonggong o. Ha? Si getoi si menggonggong? Mak si menggonggong bae ne. Ha, amen si coa ite, coa te nam ijai kafilah berlalu, jibeak. Coa kulo amen uku, coa kulo anjing menggonggong kafilah berlalu. Berarti amen awei o, berarti te nien ne o, awei nadeak tun o nien. Amen te coa, te kemliak si getoi kuyuk gemlulung, getoi. Dio maksud kuyuk gemlulung yo jano? Ha? Melulung jawak, melulung maling, melulung ite. Ha, amen si yo melulung ite, si getoi si melulung ite, ite gemak kuyuk o jano coa. Amen ite gemak kuyuk o, amen ite gemak kuyuk, coa si masuk da. Biarkan anjing menggonggong kafilah berlalu, coa si masuk da. Amen te coa awei nadeak, jibeak lok nelulung kuyuk, ha, kuyuk tentus terus no. O, coa gen ne anjing menggonggong kafilah berlalu, coa si semlesi masalah. Ha, do kulo da. Biarkan Tuhan membalas. Memang Tuhan membalas. Tapi ite harus jelas, si getoi tun gemak ite. Coa si lok bae ne, Tuhan memang Tuhan bales, Tuhan bagi males ite coa. Cuman ite lok namen, si getoi si gemak ite. Ha, jano ite gemak tun, ha, getoi tun binai gemak ite, berarti ite ade gemak tun. Coa te gemak tun nyo, watak te gemak tun di, tun nyo males, te gemak tun nyo, tun o males, obat lagi ba gemak tun. Inti ne, berani berbuat, berani bertanggung jawab, dan selalu dalam kejujuran. Jujur dan selalu jujur dalam hal apa pun. Berbuat baiklah kepada manusia. Kalau manusia sudah murka sesamanya, berabe.